Antawa kallpaykuna kushiyaripankapak. Ima shinallatak kanakupankichik? Tukuykunallata allikuman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupaychik Tunipampa llaktapa allpa mama rikuchik antakuman. Kikin mashikukunawan paktalla kapani Achil Karashka Rafael Pérez Anrango. Hawapampa Tunipampa llaktapa allpa mamaka sakiripan Tunipampa llaktapi, Cotacachi, Imbabura marka, mama llakta Ecuadorpi. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Tunipampa Llaktapa Allpa Mama TV, Tierra Comunitaria de Tunipampa. Con ustedes, su servidor, Achil Karashka, Rafael Pérez Anrango. Esperamos que nos acompañe en la vivencia carrera de 4x4 en Hawapampa de Tierra Comunitaria Tunipampa Llaktapa Allpa Mama, que queda en la comunidad Tunibamba del cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador. Caminemos por este sendero a Hawapampa. Shinapacha Hawapampapi, maypilla antawa shayarikunapi, kashnami rikupanchik. Así lo vemos en parqueadero de Hawapampa. Chay ura ura kuchupi Cotacachi rikurikupan. Más adentro de abajo, como lo vemos, ciudad de Cotacachi. Ña hatun ñankupi kapanchik, kaymanta purishpa ripashun, maypilla Hawapampapi antawakuna kallpaykunata rikushpa kapankapa. Caminemos por este camino principal hacia Hawapampa, donde nos veremos carrera de 4x4. Shinapacha, chapakkunapash shamushkakuna kapan, kaypi wakaychinakunapi rikushpa yalinkapa. Shina kawsaymi kapan, maypilla antawakuna shayarina kuskapika. Así lo que vemos, donde que es parada de los carros en Hawapampa. Policías también nos encuentra para mantener el orden y la seguridad. Kay ñankuta katishpa ripashun, ripashun Hawapampapi antawakuna kallpaykunata rikushpa kapankapa, yarinachu. Sigamos, sigamos caminando para llegar a Hawapampa, donde se recorrerá carros de 4x4. Y también dice 991. Shinapacha, antawa kallpaykuna ña kallaripan. Así se inicia la carrera de 4x4. Aquí está el 21 de agua, 95, 5, vamos con las máquinas, la 7 y la 77, la 7 para Patricio. Ari, ña, chay shinamari rikta kallpayta paktachinakupan. Ari, kay municipio Cotacachi yanapaywan, kay antawakunata kallpaykunapi ñawpaman rikukkunawan, Tunipampa llaktapa apukunawan kayta paktachinakupan. Así se han organizado autoridades de 4x4, coordinado con municipio de Cotacachi, como también con autoridades de comuna Tunibamba de Bellavista. Se acerca la máquina también para cumplir el primer giro. La información que llevamos en vivo y en directo. Estamos en el día de hoy y se viene ya para el primer giro, la primera máquina a poner en condición. Aquí está. Haciendo el paso en la parte más alta. 04. Kikinkuna nipankichikmi pipa allpakupita kay antawa kallpaykunaka paktarinakupan nishpa. Kayka Tunipampa llaktapa allpa mamapimi kay shina paktarikupan Hawapampa kuskapi. Ustedes nos preguntarán en la propiedad de quién está realizando este carrera de 4x4. Está realizando en la propiedad de Comuna Tunibamba de Bellavista, adquirida mediante decreto del Congreso Nacional 8 de enero de 1991. De acuerdo de esa ley, el IERAC adjudicado a favor de Comuna Tunibamba de Bellavista el 19 de abril de 1994. Shinapacha Hawapampa kay Tunipampa llaktapa allpa mamapi kay shina kawsaykunami kapan. Shukta shukta llaktakukunamanta kay rikunakunaman shamushkakukunami kanakupan. Así es la vivencia con 4x4 en Hawapampa de tierra comunitaria Tunipampa llaktapa allpa mama. Ari, shinapacha antawakuna kallpayka kashnami kanakupan. Ari, turu turu yakupi manata ushanakunchu. Así es la carrera de 4x4. Está mucho lodo, por eso no está avanzando. De Julio Portilla. Ari, chay shinapacha, chaka ukuta, chaka hawata, kallpak antawakunaka yalin kay Tunipampa llaktapa allpa mama Hawapampapi. Nuevamente en la pista, en el templo del 4x4, hablamos de Mientras se juega la vuelta de reconocimiento, la gente que deportivo, Radio Ondas de Volante. Y a propósito, les del cantón Espejo. Estamos también, gracias. El mismo compañero casi se lo lleva. Bueno, nos acaban de decir, en la carpa 8 23 y se encuentra la de los pilotos. Así que todos los pilotos que ya se encuentran desocupados, por favor, a la carpa. Usted me está diciendo que yo soy pinchado, señores. Yo lo que soy es un buen ceviche de pinchagua. Así que si usted también tiene ganas, le gustan los ceviches, sabor, delicia. Por supuesto que sí. Así que rogamos a toda la gente. Vamos a un pequeño break. Enseguida se vienen las finales de las dos categorías. Categoría 4 cilindros, en categoría fuerza libre. Y la sexta marcha de Julio Portilla desde El Ángel. Ok, perfecto. Rogamos al público. Julio se cuidará. Listo, perfecto. Está prohibido también ya el paso en el sector de meta. Prohibido también ubicarse allá en el sector fuerte. Por favor, allá la gente libre. Ari shinapacha, kay kallpa antawakunaka yaku kuchakunata, turukunata yallishpa rin. De esta manera está realizando la carrera de 4x4 en pista de Hawa Pampa, de tierra comunitaria Tunipampa Llaktapak Allpa Mama. Tunipampa Llaktapak Allpa Mamaka kay 19 ayriwa killa, 32 watakunami paktarishkapan Tunipampa Llaktapak Allpa Mama tukushka. En este 2026, tierra comunitaria Tunipampa Llaktapa Allpa Mama han cumplido 32 años de la adjudicación a favor de comuna Tunipampa de Bellavista por parte del IERAC. Tunipampa Llaktapa Allpa Mama es 123.20 hectáreas. Tunipampa Llaktapa Allpa Mamaka 123 hectárea allpakukunami kapan. Tunipampa Llaktapak Allpa Mamaka 66 mashikunapakllachu kapan? Mana, mana. Kayka kamachiwan, escritura pankawan, tukuylla kay Tunipampa llaktapi kawsakkunapak shutipi misharishka shinami kapan. ¿A la tierra comunitaria Tunipampa Llaktapa Allpa Mama es dueño solo 66 personas divisionistas? No, de acuerdo decreto del Congreso Nacional, de acuerdo a la adjudicación por el IERAC, es dueña la comuna Tunibamba de Bellavista, quienes conforman hombres, mujeres, adultos, niños, jóvenes y discapacitados, que son dueños en el presente, futuro, generaciones. Ay, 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 se vive, se siente. Acá está serio, ¿eh? Acá está serio, yo serio. De hecho, somos todos de la máquina. Ahí estamos. Vamos aclarando eso. Tecnología en lubricaciones que se hace presente, auspiciante principal. Porque ahí viene. El primerito, el siguiente giro. Viene también máquina. Shunkumanta yupaychapanchik ñukanchikkunawan paktalla kapashkamanta. Kaymi kaparka Tunipampa Llaktapak Allpa Mama rikuchik antaku. Kikin mashikunata yanapak Achil Karashka Rafael Pérez Anrango ña anchuripani. Allikuman yallipankichik. Kutin shuktak punchakunapi tuparinakupashun. Amigos, amigas, agradecemos por haber estado con nosotros. Esto fue Tunipampa Llaktapak Allpa Mama TV, tierra comunitaria de Tunibamba. Me despido deseándoles que pasen muy bien. Tras de TV, su servidor, quien les habla, Achil Karashka, Rafael Pérez Anrango.